सुनो, थोड़ा वक्त तो लगेगा, लेकिन धमाका जोरदार करेंगे। अभी मजा आएगा ना भिड़ू। Super, luto director sab, ngo film to kapil ga lapam namadu. ইনষ্টাগ্ৰামত তোমাৰ একশ্যন চাই ফিল্ম হিট হ'ব বুলি। पुष्पा नाम सुन के फ्लावर समझे क्या? फायर है मैं। झुकूंगा नहीं। Ngo ma, pikel sé kain. Mirna tané kai, ngok lédílo kamílo bí yacca lenye. Yacca lenmamílo ka. Odo ngo sipa. Pikel mirnal kalang nokka, oko connection édu? Connection kama. Bisa film sung langanga poisa kodagai. Émpil ngo taposém langkan bito. Émpil bí ngom yane bilai kokki kato. Yana bilai pin chehra do. Yana bilai kokki kapé kato? Location kangkap bitu ai. Odon kato re kela. Tani dé yana bilai pin kapa gamai. Acha, odok ka kapíka? Begitu ma. Begitu aja balik tegai. Siben coda mol duma pé, luto pé. Be buruk. Uku mana ngati lo gemen tegai. Abe, dimag tu ginjin dé kali ka bone nokké. Ma, ngo kahini dém kamílo ai leng bom sudak je. Oho, sasing bo képé dimag dé kabo kammané. Kapai dangku maru, Dimple Baby boluk lédílong action ki pamílo aida. Acha, director babu, actress dé sékó? Actress dé Mia Khalifa buna. He? What the fuck? Acha, film to kamin dokkon. Kai yubla boy. Dun, dapat tapi asu. Ai pé aidakta. Actress dé émpi ka lokolon. Supagai langkan bipé. Hey, tapi kan actor babu. No tu ludaga Mia Khalifa buém. Émpi kala mi gai gainé iti demu. Sabul sékon kindan? Ma, ngo kinmada, séko bulu dala. Longko no bulu andar pé tangko topso tom nang mala. Pila pésé nolong dulai kapa gedung dom pasi situ. मैं मर गया। Ai andar pé topso kolok chini sempo dida. ये बहुत अच्छा बोलिया, ये बहुत अच्छा। Silok bojai panam doroi sé, sé lumnamémpin tani sé, marbol amik gané sé, miné goru mané sé, lakík lédílo goru majon sé. So hey guys, welcome back to my YouTube channel, Lukur Lujar ko, let's begin. तो आओ यार, अपने कान में ईयरफोन्स डाल लो। क्या डाल भी लिए? बहुत तेज हो रहे हो, बहुत तेज हो रहे हो सालो। खैर, आओ शुरू करते हैं बिना किसी बकचोदी के। Sé Jonai roaster ka yesi tuiné sé okom na iki émpé ralduna Rama Jokka apin. Ma bro, ngo goru mada, ngo tani émén. No mun odokka iki émpé ralsoldu. No sin laki goru dama akaté dupém. ये बड़ी अच्छी बात कही आप। Odokka Jonai mokkelo iki a, nok amik dé sin don guliém pundak. Bojeko miglalla kayok, amik dém nitpelek. Odokka okoran nok atu béné mittu béné émnam dé sin bénné bostang émpidak. Oh, sorry, lumnam émpidak, amik dé kabung amik émpidak. Bajak lubat doné. Odokka amik dé tu sika kabung amik ar émpidak. Bajak lubat doné ngokkolo no sin, sala. Pin pagol na dang ngolu dis géli ma. Ngo sin lumnam émpi géla marbol amik gannam bajak dis géli limang. No ajok overhaul. Sala maka busra. साला कुत्ता। 6 साल मॉस्को, पैसा बर्बाद बहनचोद। Sala tokta bénné bosta dom nai kya maiki kukur sala. और एक बार दिखना नहीं साला, तू मेरे साथ नहीं टिक पाएगा, बहन के बोसरा। साला, जब मुझे देखेगा ना, तो 100 कदम पीछे रहना, समझ गया? Odokka sé lumnamémpin tani sé video sé solo ada dakbong. See you next video.